Can I come over there? That room's open. Get in there. I like it. Wherever one on Ipuaka. Can you go to the Rafael's table? Rafael's table at the It's all right. It's okay. Slow, slow. Ia, Sofito. Sofito. Sofito mani utao. Sofito. Mai, mai sau fakamatalaga pukupuku. Loa. Wait, you can see that one? Ia, ko tai mama te laina i luga nei, ko mama no la te mau o lua te, au o te fitau nei. No, actually, you should be the one bringing the shit up. Aisa tenā i ou tua. Te aisa. Tenā i ou tua. Juice. Vai, juice. Coca-Cola. Coca-Cola ko vero na. Vai sili talatala, te sparkling wine kua, se koia ne mea, te juice. O ligiligi aka mea fai tena. E puli aka sparkling wine, kolā la te aisa, ko fai tena. Ko, pepe. If it's finished, then go mine, eh? It's okay. Right? That's the only drink. Yeah, papaya. All right. Oh, you got a job now. Oh, good job. Apply for the post then. Right? Two jobs, one time. I would suggest for your dad as well. Fale, it's so long. After Uchila. After Uchila. It's okay, you're not in there. Mai penei. Sorry, au e pono koutou. Io, mai penei. So sorry, speak with me. Eh? Do I stop this? So, please. Thank you. Au ko fama. No, just because she's eating something. Kae ua e pei loa ki ko te. Man, they need to turn the aircon on. Yeah, yeah, that's an oven. I'm not sure. Look at that, like, green. Of course, it's on air conditioning. We need to find a way out. Ai, au e fai, do you need me to do this or just? Ai, ia lei. E te mea la ne pei soko mai. Fai mai sau fakamatala ki Australia. Ia, ko mai te aso tenei, te lima fakatasi te Ekalesia. Fakafetai mo te loto malie, mo te fakalogo. Kafai e isi ni mea se, ai, a mai kau na, a si pai. Fakafetai lasi. Se lei ka fakamatala nei. Ia lei la. Mai sau fakamatala. Te kei o mai o. O me lei loa fakaloaloa. Tau loa fakaloaloa.